आकाशवाणी जम्मू ऐ। बडलै खबरें च तुंदा स्वागत। पैहले खास-खास खबरें कन्नै मैं अभिलाषा शर्मा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान तैहत आवास योजना दी पैहली किश्त जारी करङन। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह होरें आखेआ ऐ जे मोदी सरकार थ्यारबंद बलें दे वरिष्ठ ते साबका कर्मियें दी भलाई बेहतरी यकीनी बनाने च कोई कसर नेईं छोड़ा करदी ऐ। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा होरें आखेआ जे पाकिस्तान जम्मू कश्मीर दे आर्थिक विकास ते रमानदारी गी दिक्खी नेईं सका करदा ऐ, पर साढ़े बल हर साजिश गी नाकाम करने लेई त्यार न। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे होरें आखेआ जे फौज जम्मू कश्मीर च बन्ने पारा चलाए जा करदे परोक्ष युद्ध कन्नै पेशेवराना ढंगै कन्नै निब्बड़ेआ जा करदा ऐ ते जम्मू च 2.5 डिग्री सेल्सियस तापमान कन्नै सब्भनें शा ठंडी रात दर्ज कीती गेई। 12 रेलगड्डियें दा समां अगड़े पाया गेआ। स्कूलें च स्याले दियां छुट्टियां गी बधाया गेआ ऐ। खबरें दी तफसील कन्नै श्रुति खजूरिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर वीडियो कांफ्रेंसिंग राहें प्रधानमंत्री जनजातीय आदिवासी न्याय महाअभियान पीएम जनमन तैहत प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना दे 1 लक्ख लाभार्थियें गी पैहली किश्त जारी करङन। ओह् इस मौके पर लाभार्थियें कन्नै गल्लबात बी करङन। पीएम जनमन योजना दी शुरुआत समाज दे सब्भनें थमां कमजोर वर्ग ते खास करी जनजाति समूह दे समाजिक आर्थिक कल्याण आस्तै पिछले बʼरे नवंबर म्हीने कीती गेई ही। इसदा बजट 24,000 करोड़ रपेऽ दा ऐ। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह होरें आखेआ जे नरेंद्र मोदी हुंदी अगुवाई आह्ली सरकार साबका फौजियें दी भलाई बेहतरी गी यकीनी बनाने च कोई कसर नेईं छोड़ा करदी ते इस भेठा नेकां जतन कीते जा करदे न, जियां जे इक रैंक, इक पेंशन गी लागू करना, सेहत सेवा उपलब्ध करोआना ते परतियै रोजगार देना। उनें आखेआ जे भारतीय जवान राष्ट्र दी सेवा गी परिवार, जाति थमां बी उप्पर रखदे न ते पैहली प्राथमिकता दिंदे न, की जे उनेंगी पता ऐ जे जेकर मुल्ख सुरक्षित ऐ, तां हर कोई सुरक्षित ऐ। उनें आखेआ जे उंदी ईमानदारी ते पेशेवराना क्षमता दा आदर छड़ा मुल्ख गै नेईं, सगुआं पूरी दुनिया बी करदी ऐ। उत्तर प्रदेश दे कानपुर च ब्हाई सेना अड्डे पर सशस्त्र बल साबका सैनिक दिवस दे सरबंधै च कार्यक्रम गी संबोधित करदे होई राजनाथ सिंह होरें आखेआ जे एह् समाज ते साढ़ी सांझी जिम्मेदारी ऐ जे फौजियें ते उंदे परिवार कन्नै अपने परिवार आह्ला लेखा बर्ताव करचै ते म्हेशां उंदे कन्नै खड़ोते दे रौह्चै। उनें लोकें गी अपील कीती जे ओह् इसलै भारतीय सेना च जेह्ड़े लोक अपनियां सेवां देआ करदे न उंदे कन्नै ते कन्नो-कन्नी साबका फौजियें गी बी बरोबर सम्मान देन। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा होरें आखेआ जे गुआंढी मुल्ख जम्मू कश्मीर दी शांति ते आर्थिक प्रगति गी हजम नेईं करी पा करदा ते इस करियै ओह् आतंकवाद गी बढ़ावा देने दियां कोशशां करदा रौंह्दा ऐ, पर साढ़े सुरक्षा बलें दे सांझे जतन गुआंढी मुल्ख दे भैड़े मंसूबें गी कदें बी कामयाब नेईं होन देङन। आतंकवाद इसलै अपने खीरी साह् लै करदा ऐ। उपराज्यपाल होरें मेद जाह्र कीती जे साबका फौजियें, अफसरें ते पुलसकर्मी चला करदे आतंकवाद खिलाफ लड़ाई च बी अपना योगदान दिंदे रौह्ङन। साबका फौजियें, वीर नारियें ते शहीदें दे परिवार आह्लें कन्नै गल्लबात करने मगरा उनें कार्यक्रम गी संबोधित करदे होई उपराज्यपाल होरें आखेआ जे 4 करोड़ सैलानी पिछले 2 बʼरें च जम्मू कश्मीर दा दौरा लाया ऐ, जेह्ड़ी बड़ी गै खरी गल्ल ऐ। कश्मीर ते जम्मू च सैनिक कॉलोनियें लेई जमीं उपलब्ध करोआने च प्रशासन दी तरफा पूरे सैहयोग दा बी उनें भरोसा दोआया। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे होरें आखेआ ऐ जे सेना बन्ने पर पूरी मुस्तैदी ते मजबूती कन्नै खड़ोती दी ऐ ते मुल्ख दी एकता, अखंडता दी हर कीमत पर हिफाजत लेई पूरी चाल्ली त्यार ऐ। आकाशवाणी गी सशस्त्र बल दिवस दी पूर्व संञा दित्ते गेदे अपने सनेहे च जनरल पांडे होरें आखेआ जे बल कुसै बी सुरक्षा चुनौती कन्नै निब्बड़ने लेई त्यार न। उनें आखेआ जे आधुनिक तकनालोजी आधारित तौर-तरीकें भविक्ख लेई त्यार बल आह्ली प्रक्रिया जारी ऐ। जनरल पांडे होरें आखेआ जे सेना होर दूइयें सुरक्षा एजेंसियें कन्नै जम्मू कश्मीर च छद्म युद्ध कन्नै बी बड़े गै पेशेवराना ढंगै सिर निब्बड़ा करदी ऐ। सेना दिवस परेड अज्ज लखनऊ च होग। हर बʼरे 15 जनवरी गी एह् दिन भारतीय सेना दे पैहले सेना प्रमुख फील्ड मार्शल एम.के. करिअप्पा हुंदे सम्मान च मनाया जंदा ऐ। साइंस ते तकनालोजी सरबंधी केंद्रीय राज्य मंत्री डाक्टर जितेंद्र सिंह होरें उधमपुर जिले दी रामनगर तहसील च डाक्टर्स ऑन व्हील एम्बुलेंस दी शुरुआत कीती। इक जतन ऐ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंदे डिजिटल सेहत मिशन थमां प्रेरित। एह्दे राएं लोकें गी उंदे घरें दे कोल-कश बेहतर ते माहिर मेडिकल परामर्श हासल होग। डाक्टर ऑन व्हील एम्बुलेंस इक भलेआं अज्जै-कल्लै दियें स्हूलतें कन्नै लैस होग। ओह् माहिर डाक्टरें कन्नै बी मरीज इसदे राएं राबता करी सकदे न। इस सुविधा कन्नै रामनगर तहसील दे दूर-दरेडे इलाकें दे लोकें गी राहत हासल होग ते उनेंगी सेहत सुविधा उंदे घरें दे कोल-कश उपलब्ध होङन। एह् पैहली सेहत दिक्खभाल सरबंधी सेवा ऐ जेह्ड़ी डिजिटल सरिस्ते राएं लोकें गी उपलब्ध ऐ। मकर संक्रांति दा त्यौहार जम्मू च बी मनाया जा करदा ऐ। ऐसी मान्यता ऐ जे अज्जै थमां स्याल घट्ट होना शुरू होई जंदा ऐ। त्यौहार साढ़ी सांस्कृतिक बन्न-सबन्नता गी दर्शांदे न। मुल्ख दी बक्ख-बक्ख थाह्रें पर लोक इसी अपने-अपने ढंगै सिर मनांदे न। अज्जै दे दिन लोक नमीं फसल गी सूर्य देव गी अर्पित बी करदे न। मकर संक्रांति बʼरे च औने आह्लियें सारियें 12 संक्रांतियें थमां म्हत्तवपूर्ण ऐ ते अज्जै दे दिन लोक खिचड़ी बी पकांदे न। एह् खबरां तुस आकाशवाणी जम्मू परा सुनाʼरदे ओ। ते हून बाकी दियें खबरें कन्नै अभिलाषा शर्मा। जम्मू च कल 2.5 डिग्री सेल्सियस तापमान कन्नै सभनें शा ठंडी रात दर्ज कीती गेई। श्रीनगर च बद्धोबद्ध तापमान 14.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज कीता गेआ, जिसलै के जम्मू च दिनै दा तापमान 8.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज कीता गेआ ऐ। एह्दे थमां पता लगदा ऐ जे जम्मू च ठंड श्रीनगर कोला 6.1 डिग्री सेल्सियस मती ही। उत्तरी खेत्तर च घने कोहरे दे कारण केईं डुआरियें ते रेलगड्डियें पर माड़ा असर पेआ ऐ। जम्मू हवाई अड्डे दे इक अधिकारी ने दस्सेआ जे कोहरे कारण पंज डुआरियें गी रद्द करी दित्ता गेआ। उʼआं, जम्मू च उत्तरी रेलवे दे इक प्रवक्ता मूजब घने कोहरे कारण इक रेलगड्डी गी रद्द कीता गेआ ते 12 होर दा समां अगड़े पाया गेआ ऐ। लगातार कोहरे दे कारण अंतर्राज्यीय बस सेवा पर बी माड़ा असर पेआ ऐ। उत्तर भारत इलाके दे केईं शैह्‌रें थमां मती सारी बस्सां जम्मू ते कटरा च चिरें पुज्जा करदियां न। मौसम विभाग ने आखेआ ऐ जे अगले चार-पंज दिनें दरान उत्तर भारत च घना कोहरा जारी रौह्ने दी संभावना ऐ। जम्मू खित्ते च बड़ी मती ठंडू ते घने कोहरे जनेही मौसम दे हालात गी दिक्खदे होई जम्मू स्कूल शिक्षा निदेशालय ने जम्मू खित्ते च सोहे आले जोन हेठ पौंदे स्कूलें च स्याले दियें छुट्टियें गी होर बधाने दी घोशणा कीती ऐ। निदेशालय ने सरकारी ते प्राइवेट स्कूलें च स्याले आली छुट्टियां बधाई दित्तियां न। एह् छुट्टियां अठमीं क्लास तगर दे विद्यार्थियें लेई 17 जनवरी 2024 तगर रौह्ङन। इस अवधि दरान स्कूलें च क्लासां संशोधित समें बडलै 11 बजे थमां दपैह्री 3 बजे तगर चलङन। शिड़कें ते इमारती सरबंधी सचिव भूपेंद्र कुमार होरें राष्ट्रीय जरनैली शिड़क NH 44 दी चार लेन परियोजना दे बनिहाल थमां रामबन ते रामबन थमां नाशरी तगर जारी निर्माण कम्में दा मुआयना करने लेई रामबन जिले दा इक व्यापक दौरा लाया। रामबन दे डिप्टी कमिशनर बसीर उल हक चौधरी ते होरनें अधिकारियें कन्नै रलियै सचिव होरें मौके पर गै थाह्‌रें दा निरीक्षण कीता तां जे निर्माण थाह्‌रें दी पूरी चाल्ली जांच कीती जाई सकै। होर मती जानकारी कन्नै साढ़े जिला संवाददाता। बनिहाल में कुछ हमारे क्रिटिकल स्ट्रेचेस हैं, जैसे कि वायाडक्ट है जो कि बनिहाल टाउन को बाईपास करेगा, के काम का जायजा लिया और सब्सिक्वेंटली डिफरेंट मरहलों पे जो जो काम चल रहे हैं। और लास्ट में हमने ढलवास, जहाँ पे लास्ट ईयर में हमने देखा था एक सिंकिंग जोन की तरह बिहेव कर रहा था, इसका भी जायजा लिया। जो जो क्रिटिकल स्पॉट्स थे, डिस्कशंस के बाद जो जरूरी डायरेक्शंस हैं वो भी दी गई हैं और यही कोशिश है नेशनल हाईवे की भी और हमारी भी कि ये रोड और फर्दर जल्द से जल्द इम्प्रूव हो सके। राष्ट्रीय युवा दिवस दे सरबंधै च भारतीय सेना नै कंपनी ऑपरेटिंग बेस शेरगवारी च युवाएं लेई इक प्रेरणादायक लेक्चर दा आयोजन कीता। इस लेक्चर दा मकसद मकामी नौजवानें गी होर जागरूक बनाने दे कन्नो-कन्नी 12मीं पास करने दे बाद उपलब्ध मौकें बारै मार्गदर्शन देना हा। इस सत्र च दूर-दरेड़े इलाकें च पढ़ने आले 11मीं ते 12मीं दे विद्यार्थियें बी हिस्सा लैता। लेक्चर दे पूरे होने मगरा विद्यार्थियें गी माहिरें कन्नै गल्लबात करने दा मौका बी दित्ता गेआ। भारतीय सेना ने साबका फौजी दिवस दे मौके पर साबका सैनिकें दी इक रैली दा आयोजन कीता, जेह्दे च बड़ी बद्ध गिनतरी च वीर नारियें, वीर माताएं ते साबका फौजियें हिस्सा लैता। एह् आयोजन उंʼदी प्रतिबद्धता ते बलिदान गी श्रद्धांजलि देने दे तौर पर मनाया गेआ, जिस च उʼनेंगी दिली मुबारकबाद दित्ती गेई। इस मौके पर तिथवाल ब्रिगेड दे ब्रिगेड कमांडर, रजौरी दे डिप्टी कमिशनर सने विशेष मेहमान ते सिविल प्रशासन दियां टीमां बी उत्थै मजूद हियां। व्यापक तौर पर उत्थै इक मेडिकल कैंप दे कन्नो-कन्नी शकैतें सरबंधी सैल दी बी स्थापना कीती गेई, जेह्दे राहें सेना दी अपने साबका साथियें ते उंʼदे परिवारें दी भलाई बेहतरी लेई समर्पण भाव दिक्खने गी लब्भा। युवाएं च सांस्कृतिक अनुभवें गी समृद्ध करने दे जतनें च किश्तवाड़ इंफोटेनमेंट सेंटर ने कीरू इलाके च नागसेनी दे बच्चें लेई इक फिल्म बाईसाइकिल डेज दी खास स्क्रीनिंग दा आयोजन कीता। इस कार्यक्रम दा मकसद मनोरंजन दे कन्नो-कन्नी शिक्षा दे मूल्यें गी उपलब्ध करोआना हा, तां जे सामुदायिक भागीदारी दी भावना गी पैदा कीता जाई सकै। फिल्म दी स्क्रीनिंग कीरू इलाके च होई, जित्थै नागसेनी दे उत्साही बच्चें फिल्म दा आनंद लैता। अनुकूल ते आकर्षक माहौल च आयोजित इस कार्यक्रम च युवा दर्शकें गी सिनेमाई अनुभव हासल होआ। अखीरै च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महा अभियान तैह्त आवास योजना दी पैह्ली किश्त जारी करङन। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह होरें आखेआ जे मोदी सरकार थ्हेआरबंद बलें दे वरिष्ठ ते साबका कर्मियें दी भलाई बेहतरी यकीनी करने लेई कोई कोर-कसर नेईं छोड़ा करदी। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा होरें आक्खेआ जे पाकिस्तान जम्मू कश्मीर दे आर्थिक विकास ते रमानदारी गी नेईं दिक्खी सका करदा, पर साढ़े बल हर साजिश गी नाकाम करने लेई पूरी चाल्ली तैयार न। ते सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे होरें आक्खेआ जे फौज जम्मू कश्मीर च बन्ने पारा चलाए जा करदे परोक्ष युद्ध कन्नै पेशेवराना ढंगै सिर निब्बड़ा करदी ऐ। एह्दे कन्नै गै खबरें दा बुलेटिन समाप्त होआ।